आओ, आओ, ठंडा ठंडा, मीठा मीठा, लाल लाल तरबूज लई लो। ओहो, तरबूज घणा मीठा मीठा लागी रिया है। हाँ नाना, घणा मीठा मीठा है ने घणा ठंडा ठंडा है। एक बार खावेगा ने दो बार लई जावेगा, असा बढ़िया तरबूज है मारे पास। ओ जीसा, आज तो मारो जन्मदिन भी है, आज केक काटवा की जगह आपणे तो तरबूज काटांगा। लई चालो, एक 6-7 किलो को लिया चालो। 6-7 किलो? तारा बापजी ने भी खायो 2 किलो को भी हंडे कदी, हैं? ए, एक आधो किलो खाई ले तू, अणमें बम वई जावे। तरबूज के नाना, ने यूं ही थोड़ी लेवावे के, एक बार बके देखणो पड़े, तराशणो पड़े, अने जदी तरबूज लेवावे के, यूं ही तरबूज लेवावे के। देखां दादा, तरबूज बता कदी हो हामो, बढ़िया मीठो। अरे बा साहब, असी बात मत करो, ठेठ पंजाब ती लई ने आयो मु, कोई यूं ही तरबूज कोनी। अरे आप एक गट्टो खाओगा नी तो तरबूज, आंखां बंद वेवे वणती पहला तरबूज गायब वई जावेगा। असा मीठा मीठा तरबूज है, एक बार खाई ने तो देखो। हाँ, वताड़ मत है। देखां काड़िया पासे आओ तो मु देखूं ने तरबूज, फिर देखी ने लांगा, देखां कई तरू कई वे। ए देखां यो वारो तरबूज वता तो। अरे बा साहब, अरे यो कई करिया आप? अरे दूरा राखो कामड़ी। अरे कणा के कणा के रोड़ा ती लई ने आओ का होती ने, हैं? ने मां तरबूज के दई रिया। अरे दूरा राखो, दूरा राखो। अरे नाना, मारी लाकड़ी की कई बात मत कर। तू जतरी बार दन में नी हापड़तो के नी, वणती ज्यादा तो मु तेल मालिश करूँ वणकी, तेल पाऊँ वणे रोज। हाँ, यूं ही हमजे कई? रोज साफ करूँ। मु नी हापड़ूं वणती पहले अणे हापड़ूं मु। ऐसी कई बात कर दी तने। देखां, हाँ, बता देखां तरबूज। ओ जीसा, आज तो मारो जन्मदिन भी है, आज तो तरबूज काटी ने मजो ई आई जागा। ओ काकसा, तरबूज दो नी, उतावर करो। हाँ देखां, ए जो मने वतायो वो तरबूज के डिग्री दई ने वताड़ तो। फिर देखां, देखां तरबूज मीठो है के कई तरू कई है। जी बा साहब, अबार दिए देखो डिग्री ने, एक बार खाओगा ने तो दो बार लई जाओगा। असा तरबूज लई ने आयो मु ठेठ पंजाब ती। ओ काकाजी, तीं अणी तरबूज के डिग्री नी दोगा, हैं। मु काट्यो तको तरबूज घरे नी लई जावां, हैं। हाँ जीसा, केला ही कई रियो मु। क्यूं रे सोरा, पत करे के नी करे? ये अणी तरबूज के डिग्री नी देवाड़ांगा तो यूं कतरो मालम पड़ेगा कि मीठो है कि फीको? क्यूं रे, हैं? फिर यो दुकानदार आपणे मीठो की जगह फीको तरबूज दे दे तो आपणे घर वाला कई वताड़ां मुंडो। मो मालम कोनी जीसा, वी काकसा तो कई रिया के हो, बढ़िया लाल लाल मीठा मीठा ठंडा ठंडा तरबूज है, तो फिर कई काम में डिग्री देवाड़ां के? मु कोई वणी कटे तका तरबूज ए केक में जो काटूंगा कई, हैं? थाने देख्यो कदी कदी आधो कटे तको तरबूज वणी केक है, कोई केक में जो काटी रियो। मु तो नी काटूं असा, ए डिग्री दी तकी केक वेक। ए सोरा, मालम मो के थारो जन्मदिन है आज, पर तू कणे क्या आज तरबूज खावा की जगह मारी लाकड़ी की एक आधी और तू खाई लेगा है, हाँ। यो तरबूज देख, अबी जणके मैं लाकड़ी अड़ाई मेली है। देख, पूरा हामु ती सफेद, ए, सफेद पुट्टी है इको। फिर कतरू मान लां आपणे कि यो तरबूज लाल वेगा, कि यो मीठो वेगा, कि यो ठंडो वेगा, कतरू मानां, बता? डिग्री तो देवाणी पड़े नाना। अरे बा साहब, थाए कतरी बार केणी पड़ेगा, ठेठ पंजाब ती लई ने आया मां, घणा महंगा तरबूज है, अतरू लाकड़ियां के मत अड़ाओ, कणा के कणा के रोड़ा तो फरो ने। अरे हाँ, हाँ, अरे तो भी तो कहणो पड़ेगा कि बार बार कि मारती पहला तो मु मारी लाकड़ी धोऊं, आखो दन में तीन ती चार वगत धोई दूं अणे। तू कई मने यूं ही हमजी रियो के? अरे बा साहब, यूं ही नी आवे तरबूज, पंजाब ती लाव लाव में मारो पसीनो कड़ी गयो, तेल कड़ी गयो मारो। हाँ, 120 रुपया किलो तरबूज है, कोई मामूली तरबूज कोनी, जो तीं यूं ही अणके लाकड़ी अड़ाई रिया। अरे जो पंजाब ती लाया तो कई भाड़ो मारे माथा पे मेलेगा कई, हैं? थोड़ा सस्ता लगा ना, हामा लगा। कोई शामगढ़ है यो, कई एरी मेरी को गाम कोनी पंजाब को, तो तू तारे हिसाब ती लगा रियो। बा साहब, 120 रुपया ती नी तो 1 रुपयो कम लऊंगा, ने नी 1 रुपयो वत्तू। अरे, वत्तू दई रिया वे तो दई दो, मां तो सालेगा। पर एक भी रुपयो कम नी करूंगा मु। जैसा हमारा तरबूज। बोलो, बोलो, हदी बोलो, ग्राहक को टेम है, ने तपी भी घणो हारो जो है, ने चलो, मु हुवा जई रियो अबे, डिग्री लगाणी के नी लगाणी, बताओ। अरे, तके मुंडो कई देखी रियो, लगा डिग्री, ने तोल ने वता भाव मो हामा हामा, जो मु पैक करे ने लई जाऊं वणे घरे, ने हांज का काटणो। ओ काकसा, थाए थांके तरबूज की कसम, तीं अणी तरबूज के डिग्री नी लगाओगा, ठीक है नी? बस जदी, अरे आज अणको जन्मदिन नी वेतो नी, तो हे अणके डिग्री लगाड़तो नी मौसी, के हम मातर याद राखतो। बस जदी, हदी हदी तोल अणे ने भाव बता पेला मो। बा साहब, बतायो नी भाव, 120 रुपया किलो, तो यो 3-4 किलो को लागी रियो, तो आपके हिसाब ती लगई लो। अरे, थांका दुकानदार ने कदी हामा साड़ा नी काढ़िया। अरे, हामा साड़ा काढ़ लो, हामा हामा भाव वताई दो, जो लां मीं ने सालां। लू का झापटा कसा हारा वाजी रिया। देख, एक तो नानो सोरो, ने एक तारा बापजी की उम्र को, तो देख ले अब तू, लू का झापटा में क्या बीमारी विमारी वई ग्या, लू लागी माए, तो कुण मांकी देखभाल करेगा फेर अभी? बा साहब, कियो नी, एक भी रुपयो कम नी वेगा। बस जदी काया, चाल आपणे तो दूसरी जगह ती लई लांगा। मारो केक जीसा, मारो केक मतलब तरबूज। ओ जीसा, मैं तो तरबूज लिया मानूंगा। अरे सोरा, हम हुदो चाली पड़जे, ने लाकड़ी देखी या, एक इस माथा में तपेला री मैं तो कर दूंगा। हरक हरक।